Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, jawˬ ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 44, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 42, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 42. A pa-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve, ngaˬ hui ve laꞈ taw k'aw k'oˆ laˇ k'o, laꞈ taw k'aw paˉ awˬ cawˬ ve, laꞈ hk'aˇ cawˬ paˉ awˬ cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'oˆ paˉ lo kaꞈ nyiˇ paˉ laˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hpu htawˇ g'euˆ k'oˆ ve kaꞈ, chaw awˬ ha cawˬ ve teˇ paˉ laˇ leh, chaw awˬ ha maˇ heˆ ve teˇ paˉ laˇ, nyiˇ paˉ paˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, hpu tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shuˍ htaˇ ngaˬ hui yehˇ jaw ve hpu yaweh, hpu mvuhˇ, hpu htehꞈ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, teˇ paˉ k'o chaw awˬ ha cawˬ k'o, teˇ paˉ k'o liꞈ mehˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve nyiˇ paˉ paˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, hpu mvuhˇ, hpu pehˇ, hpu htehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh hpu htawˇ g'euˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw nyiˇ paˉ cawˬ htaˇ hehꞈ biˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi kaꞈ laꞈ hk'aˇ cawˬ ve laꞈ taw k'aw paˉ kaꞈ g'a cawˬ ve hk'e, laꞈ taw k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a cawˬ ve, nyiˇ paˉ cawˬ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh laꞈ taw tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ paˉ teˇ ma heˆ nyiˇ paˉ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve tiˉ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ, yawˇ bon lawˬ taˉ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, A pa-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le? Laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ te g'aꞈ hpehꞈ k'o, taˇ te tcuh laˇ. Maˇ te gaˇ. Ponˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Kawˆ chi ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maˇ hkanˍ gaˇ. Chi ve yawˇ ve a loˍ yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon ponˬ k'ai gaˇ ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ ve kaꞈ, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ diˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, yawˇ k'awꞈ caˉ lawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma le? Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˉ k'o ponˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ paˉ laˇ cawˬ ve le. A shu yawˇ ponˬ k'ai gaˇ ve, a shu yawˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ lawˬ ve teˇ paˉ laˇ leh, teˇ paˉ laˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ laˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ngaˬ hui g'a cawˬ taˍ ve mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ hk'e le ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ paˉ laˇ naˉ neˬ le. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma lawˬ gaˇ le, lawˬ loˬ k'oˆ ve pa taw lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ ve leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui chaw yaˇ caˇ dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ha k'o, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve teˇ paˉ chaw ngaˬ hui lawˬ-a ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ-a ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ hui caˇ dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ heˆ heˆ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hteˇ lehˬ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ, k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ, a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ leh k'awꞈ biˇ la tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ paˉ lo k'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpawˇ lo yoˬ law k'o ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ hpawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ve yoˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ leh yawˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve pa taw hk'a dehꞈ lawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ bon htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a ve mehˍ k'oˆ ve bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon leh ngaˬ hui te gaˇ ve te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ hk'a gu hpehꞈ leh, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu teh hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a dawˇ teh hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a shawehˇ teh hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a chi ve dawˇ teh shawehˇ teh ve hk'e le te k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh biˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le htaꞈ te biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui gu taˍ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha gu-a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ ve chaw a htoꞈ ma le ngaˬ hui kanˉ hk'a gu tuˬ loˍ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kanˉ hk'a gu teh tuˬ loˍ ve, yaꞈ e la ve aꞈ taˇ kawˆ, yaꞈ e la ve aꞈ taˇ hkiˉ, yaꞈ e la ve aꞈ kawˆ ve hkiˉ ve chaw awˬ pon k'o teꞈ chiˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw kanˉ hk'a dawˇ teh gu teh peuˬ k'o coˇ caˇ leh te, yaꞈ e la ve aꞈ taˇ hkiˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, te yaꞈ aˉ ve te hpiˇ aˉ ve aꞈ k'awꞈ gu te leh hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te piˇ-a ve awˬ teˇ ceuˬ, hpehꞈ la ve awˬ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 23 te 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ caˇ leh kuˬ hkehˬ chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ haˆ htawˇ, Daˍviˆ tawˍ daꞈ leh g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ k'o Daˍviˆ awˬ meuꞈ awˬ meuꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ shu mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ la ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ heuˆ tuˬ te tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ heuˆ tcuh leh, maˇ k'awꞈ heuˆ tcuh awˬ nu teˇ g'aˇ heuˆ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ Daˍviˆ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve teꞈ chiˉ maˇ loˍ. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve awˬ guiˬ meuˇ 100 maˬ ceh tiˉ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'a leh Daˍviˆ yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve shiˍ leh, yaˇ miˇ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, Daˍviˆ chi awˬ yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu laꞈ sheh hk'aw lo suh piˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve awˬ guiˬ meuˇ 100 maˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a ca bawˆ e tuˬ ve, g'a bawˆ e k'o oˇ kaˬ lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tuˬ ve, oˇ hk'e k'ai piˇ dawˇ leh, Sawˉluꞈ chi awˬ oˇ hk'e te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chi awˬ guiˬ meuˇ 200 maˬ k'awꞈ g'a e laˇ ve k'oˆ ve le. Sawˉluꞈ awˬ hk'a leh Daˍviˆ suh piˇ dawˇ ve, luˬ k'ai piˇ dawˇ ve, Daˍviˆ awˬ hk'a leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'o g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ puiˉ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ceuˬ la ve, yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o ngaˬ hui dawˇ leh te g'a ve awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon maˍ ve k'o kaꞈ hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon maˍ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpeˇ kuiˬ pa teˇ maˬ htaꞈ teh taˍ leh dawˇ law leh chi hk'e k'oˆ a leh maˍ piˇ a leh te k'ai a kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ k'awꞈ te g'a laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e yawˇ k'awꞈ na g'a k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e teˇ ceuˬ k'awꞈ na k'ai ve hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ a. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu a ve hk'e tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cheˇ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui gu a leh te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o teˇ maˬ maˬ lehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le htaꞈ te biˇ shehˍ hpaˇ, te tawˆ la shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ gu a k'o, teˇ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ hk'a gu ve lehˬ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ tawˆ la ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ leh gu a ve mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ leh hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve chi ve aꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ suh ve teˇ ceuˬ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 awˉ lawˉ pon teˇ taw lo, paw la ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e suh ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpuˇ haˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh aˬ htoꞈ ma pfuhˇ tawˆ la le k'o, suh yawˇ naˬ yawˇ mawˇ yawˇ naˉ neˬ le, suh tuˬ ve, mawˇ tuˬ ve, naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pfuhˇ tawˆ la-oˬ ve pa taw leh, a shaꞈ g'a teꞈ leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, naˬ la ve awˬ ceuˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la ve, mawˇ la ve awˬ ceuˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la ve, awˬ leh meuˇ k'awꞈ suh ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ oˇ paˇ lo k'o, nawˬ g'a suh tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ naˆ chi ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ a laꞈ ka hk'aˇ lo hkanˍ suh tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Chi awˬ yawˇ ve a loˍ yoˬ. Chi ve mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ hkawˇ chi ve oˇ paˇ mehˆ hpfuhˇ oˇ paˇ teˇ paˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'o, maˇ heˆ, nawˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ ta nawˬ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve leh ngaˬ hui g'a ve, te gaˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo daꞈ ve htaꞈ nawˬ hpuˇ aˉ k'o, maˇ daꞈ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ nawˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ k'o, maˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Hk'aˬ hpawˇ lo g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngawˉ taˍ ve, nehˉ taˍ ve, ngaˬ hui geh pa keuˆ taˍ ve, ngaˬ hui pfuhˇ toˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, g'a gaˇ ve hk'e maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ ve, maˇ pfuhˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Chi hk'e ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw teˇ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ la ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ paˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'aw hpehꞈ la taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi ve nyiˇ maˬ maˬ cawˬ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ la leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ na-e la hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve, shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ, peuˬ peuˬ taˆ taˆ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˉ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ, maˇ hkanˍ gaˇ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpeh piˇ leh, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi leh haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve, caꞈ laˇ taw laˇ, feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw kanˉ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ leh, kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e sheh k'ai g'a piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ ga laˇ. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ. Haꞈ yuˬ leh haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.